Assalamu alaikum, ken asó mor bái ókkol? Alhamdulillah, mui bála así. Aijja ek din dilla motivational video loiyaré házir óiyum, ze motivation ná fúriyaré tuáñr dassé mind ekdom clear ói zaibói ar manúic honnúa hondilla sintíyo tuáñttu asé becá becí asan óibo. Tuñí honnúa sintíyo dó becá becí asan óibo. Aijja dassé mui onorá tinnán mesal dim. Onorá doriyaiyó sinó, háló sinó. Onorá doriyaiyó sinó, háló sinó, ar gudáiyó sinó. Te híin siní de tákile híin loiyaré ki motivation diyum dé? Onorá sinta goró sai, ziyán niki doriya asé, doriyar faní dassé lobon mikká. Doriyar faní kiyólla lobon héen hoilé, doriyar faníye dassé oinno faníre lo de hétalla. Hondilla lo héen hoilé, zeéñtte niki zódde, zidún zódde de faní asé, íin dassé beggúlon doriyar mazé lame goi. Tar mane buzá zassé doriyai dassé ar zonor gín lo de hétalla dassé lobon de. Ar hálor faní dassé bicí miçá. Hálor faní dassé bicí miçá. Kiyólla héen hoilé, hálottú dassé sób somoi faní solat táke, faní dassé ar zonore diyat táke hále. Tar mane buzá zaddé hále dassé faní diyat táke de hétalla dassé faní miçá de hálor gín. Ar zibá niki gudá asé, gudár faní dassé bac. Kiyólla bac de ói tákile faní dassé zomai raké de hétalla. Sób somoi dassé faní zomai raké de hétalla dassé bac de faní. Ehón añárar laifor mazé yó héen dhikká, ze manúicottú niki thiañ asé, ze manúicottú niki thiañ asé, híbe zodi maincór gín lo de ói tákile híbar gín dassé lobon mikká ói zaibói, mani doriyar dhikká mikká ói zaibói. Te hétalla bóli báiyain, mui e mesal anor mazé yián buzá sair dé, duniyar mazé yó héen dhikká. Manúic ókkol tuañgor táke, gorib táke, ze niki tuañgor, ze niki maincór gín loiyaré tuañgor boinné, maincóttu dassé manúic híbaré lobonor dhikká lage. Hétalla híbe maincór gín lo de, hétalla doriyar dhikká híbe maincór gín lo de. Hétalla dassé manúic híbaré maincóttu nunor dhikká lage, mani deit nofaré manúic híbaré. Mani gínai goré manúic híbaré. Ar kissú manúic asé dé, maincóre baçat táke, nize háma, maincóre dassé baçat táke. Manúic híbaré dassé maincóttu miçá lage. Ziyán niki hále dassé faní diyat táke, manúic híbaré dassé miçá lage. Ehón gudá. Gudár faní dassé bac. Zindikká niki manúic ókkolé thiañ háma, manúic ókkolé thiañ háma, ere dassé cúde zoma goré de íbar naóddo há, ar zon noóiyo de. Kintu dassé thiañ zoma goré híbar gín dassé bac ói zagói. Maincóttu dassé híbar bac mikká lage. Te báiyain, ehón tuáñr gín tuñí buzí lo, tuáñttu hár dhikká bointo mone hoór, ki gudá bointo mone hoór, ki doriya bointo mone hoór, ki hál bointo mone hoór. Tuáñr gán tuñí choice goró. Te báiyain, e video eddúr, onoráttu zodi video bála lage tákile hámaká share goríba. Zodi notún ói tákile hámaká subscribe goríba. Ar zodi Facebook ottu sódde tákile Facebook page ore like, follow goríyaré hámaká zaiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.